Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua moua e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino he lalolagi, ke lali ke tuku hifo e tau numela tagata ne kua moua he Zika virus. Ko e tau manatu ne kua fakakite hagaao ia ke he tau fakaholoaga TV ne kua talia ai he tau ekepule, kua lata ke fai onoonoaga ke he tau fakaholoaga ke he tau faahi malolō tino mo e faahi takatakai motu ma e tau tagata. Malona e hala tahi he maaga ko Hakupu he mole atu tolu e afā ne kua lauia e motu. Fakatokatoka ai e taha feua tunu kai fetoko mo e tau feua fakafiafia ke fakamailoga aki e aho Waitangi. Ko e fakailoaga ne kua moua mai he faahi malolō tino he lalolagi ke lata mo e tau faahi malolō tino he tau motu takitaha, ke malikiti hake e tau puipuiaga ha ko e gagao Zika. Muitua mai he fakailoaga ia mai he WHO, kua tupu atu ai ke he tau faahi malolō tino ke lali ke tukutuku hifo e uta fano he Zika, ka e mua atu ke lata mo e tau puipuiaga, ke lata mo lautolu e tau fifine ne kua fatu, po ke tau fifine ne kua amanaki ke fai tama anoiha. Ko e kakano ha kua moua ai he tau kumikumiaga e tū hagahaga kelea ke he gagao Zika, kaeke ke moua ai he tau fifine ne kua fakafua tama, kua maeke ke fanau mai e tama mukemuke, mo e tau kafokia ke he tino. Ko e magaaho nei, kua moua e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino he motu, ke liu fakamanatu ke he tau tagata, ke moumou e tau nonofoaga he tau namu, ke fakameā foki e tau loto kaina, pihia foki mo e tau kalakala kaina, ke uta kehe e tau veve. Ko e Zika ne kua uta fano ai he tau namu, tatai ni mo e tau gagao tuga e dengue mo e chikungunya. Ko e faahi tapu nei ne kua fakamooli ai he motu ko Toga, ko e tokoua e tagata ne kua moua ai he Zika, mo e 265 ne kua tuahā kua moua ai he gagao nei. Ne pehē foki e Ikipule he faahi malolō tino ha Toga, ko e tokotolu e tagata nonofo i Niu Silani ne kua o atu ai ke evaeva ki Toga, kua moua foki he Zika he liliu atu ai ki Niu Silani. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai tokolima e tagata kua moua he Zika, mo e hoko atu ai e tau numela tagata ne moua he Zika ki Niu Silani ke 11. Ko e tau fakaholoaga foki ke he malē vakalele i Okalana ne kua moua e lautolu tolu e namu, ne kua iloa ka maeke ke uta fano e gagao Zika. Ko e mena ia ne kua fakamalolō ai ha lautolu a tau faahi malolō tino ke fakailoa ai ke he tau tagata. Ko e namu nei ha ha ke he motu, ko e taha kakano foki a ia ne kua manako e faahi malolō tino ke o atu mo e kamata ai ha lautolu a tau gahua pamu namu ke he faahi tapu ka hau, kamata mai he fale gagao ke hoko atu, po ke fina atu ai hala tokelau. To fai fakailoaga ke he fakaholoaga gahua ha lautolu ke he Leo Taogo Niue. Ka kua fitā ni he kamata fakafano foki e tau fakailoaga ke he tau mena kua lata he tau tagata ke taute, mo e fakatumau a lautolu ke taute ai e tau kumikumiaga ke he malē vakalele, ke aua neke hoko mai, po ke uta fano e gagao Zika. Tumau ha lautolu a tau hataki ke he tau tagata, ke uta kehe e tau matakavi ne kua nonofo ai mo e fanafanau ai e tau namu. Ko e tau talahauaga he falu a tau tagata hagaao ia ke he tau fakaholoaga ne kua fakakite ai ke he TV Niue. Ko e tau fakaholoaga he TV Niue mo e Leo Taogo ne leveki ki ai e faahi gahua fakapuloa tali mai he tau 1989. Kua hoko atu foki e tau manatu ke he fonoaga he tau ekepule, mo e fakatutala ai mo ia e ekepule motu ne tuku atu e matakupu pulega ko Terry Coe, ha kua pehē a ia kua lahi mahaki e magaaho he fakakite ai e tau fakaholoaga koli mo e tau lologo, ka e nākai lahi e tau fakaholoaga ke lata mo e tau faahi malolō tino mo e faahi takatakai motu. Talahau mai e takitaki he faahi gahua fakapuloa ko Trevor Tiakia, ko e tau fakatokaaga he faahi fakapuloa, ke fakapuloa e tau tala hagaao ia ke he tau mena tutupu ne kua lata e tau tagata ke iloa, ka e ha ha i ai foki e ha lautolu a gahua ke moua tupe mai he fakafua e tau magaaho ke fakapuloa e tau fakaholoaga ke he TV mo e Leo Taogo. Ne pehē e Lilifu ko Terry Coe, kua fiu tuai e tau tagata he kitekite e tau fakaholoaga, kua laga fiha e tuku. Lafi atu ki ai, kua nākai loga lahi e tau fakaholoaga ke lagomatai ai e tau tagata ke he ha lautolu a tau fifiliaga mo e ha lautolu a tau momoui. Ko e falu a tau mena ne kua tupetupe a ia ki ai ha kua loga lahi e tau veve ke he motu, ne kua tolo fano ke he tau kauhala puhala tū. Pihia ni mo e tau gagao nākai pikitia, tuga e suka, kua lata he talahau e ia ke tuku e tau fakaholoaga ke he TV, ke liliu e tau tagata manamanatu, ke lata mo e ha lautolu a tau momoui. Ka ko e tau fakaholoaga tuga he tau faahi malolō tino mo e faahi takatakai motu, ne ha ha i ai foki e tau fakatupeaga mai he tau matakau mai fafo, ne fakatoka ke lata mo e tau fakaholoaga fakaohooho ke he tau tagata, ne kua lata ai foki ke fakaaoga ke tuku e tau fakaholoaga pehē nei ke he TV. Ka ko e falu magaaho kua nākai taute pihia. Ko e tau nei kua amanaki ai ke fakalaulahi e tau fakaholoaga he BCN, ke maeke ke he faahi gahua ke fakamoui mo e tamate e tau fakaholoaga TV, ke totogi e tau tagata, to maeke he magaaho ia ke moua e tau tupe, ke fakaholo ki mua e tau gahua mo e tau fakaholoaga ne kua fiafia e tau tagata ki ai. Kua kitia he mole atu e tau matagi malolō he matahiku he tau kua mole, ke hoko mai ke he mataulu he tau nei, kua fai matakavi he motu ne kua malona. Ko e taha he matakavi nei, ko e hala tahi i Tuhiā he maaga ko Hakupu. Talahau mai he takitaki he matakau fono takitaki maaga Hakupu, ko Mrs Itzy Tukuitoga, ko e laulahi he malona ke he feutu, mo e vala i lalo ne talaga e tau step e simeni ne malona he matagi malolō fakamua ko Tuni. Hohoko mai e tau matagi malolō ko Ula mo Victor, mo e malona e vala ne toe. Ko e taha mena foki ne kua mamate e tau akau, mo e falu momoui kehekehe ke he feutu. Iloa mai foki kua fai amanakiaga e fono takitaki maaga mo e tau tagata ke liu taute fakahagahaga mitaki ha lautolu a hala tahi, katoa pihia ti pihia ni ke hoko atu e vai mo e hila ke he matakavi ia. Ka e pihia ni e falu a tau lavelave, kua laga ki ai e maaga mo e nākai fakamooli e tau amanakiaga ia. Kua mailoga he fono takitaki maaga ke kumi lagomatai he magaaho nei, ke he tau puhala moua tupe mai fafo, po ke fakatufono ke fakagahua ke he manako ia. Ko e faahi gahua fuafua matagi foki kua o atu ai mo e kitekite atu ke he lahi he matakavi ne malona, mo e kua fai taufiaga a lautolu ke he malolō he tau matagi afā ko Tuni, Ula mo Victor. Ko e tau nei kua fai hikiaga fakatote e tau fakaholoaga he ofisa he Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ke fakamanatu ai e Aho Waitangi, ke he tau feua tunu kai fetoko ke he okioki faahi tapu nei. Ke he tau tau oti ke he aho 6 ia Fepuali, kua fakamanatu ai e Aho Waitangi ha Niu Silani, ha kua mahuiga e aho ke fakamooli ai e fakalaulahiaga he tau fakaholoaga, he mole e 100 tau kua mole ki tua. Pete ni kua nākai okioki e tau tagata gahua ki Niue he Aho Waitangi, ka kua fa mahani ke fakamanatu e aho ke he tau fakaholoaga tā fua pulusea, ke he tau tau kua mole, kua fakamanatu ai e aho ke he taha fakaholoaga olo fua polo. Pehē mai e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e Lilifu ko Ross Ardern, kua fakamatapatu e tau nei ke he tau fetoko tunu kai. Fakaaoga e tau koloa kai Niue mo e tau koloa kai mai Niu Silani. Ke kitia ko e taha ni hanei a tau puhala ke kitia e fulufuluola mo e mahuiga e fakafetuiaga ha Niu Silani mo Niue. Amanaki ke molea e toko 20 e tau tagata ne kua fakamau hifo ha lautolu a tau higoa ke maeke ke paleko atu ai ke he tau puhala tunu mo e taute kai, ne kua fakamatapatu ai e fakaholoaga fiafia nei ki ai. Kua taute ai foki e tau fakaholoaga ia ke he Aho Faiumu, ke he fonua ne nofo atu ai e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, mo e kua fita ni he uiina atu e tau tagata ke hoko atu ki ai, kamata ha lautolu a tau fakaholoaga he matahola 11 he Aho Faiumu. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu matutaki pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai mo e tau feua ne kua fakatokatoka ke lata mo e Aho Waitangi. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.